Nisuenggipa sakantiko Don Bosco Media Network-ona rimchaksoa. Anga Elisha A Sangma. Na·simangna da·alni koborrangko parakatenga. Katta bichongrang, NPP Adokgreo campaign-ko a·bachengata. Saleng A Sangma Congress-o napa. Salman D Sangma TMC-o napa. Chu·gimikgipa koborrang, National People's Party, NPP-ko a·bachengdilgipa Purno A Sangma sagi, skango jekai election changantian, Adokgre songoni campaign ka·aniko a·bachengatrongengachim, apsan daken, ia chang uni depante aro NPP-ni National President Conrad K Sangma, Meghalaya Legislative Assembly election-naba, NPP-ni campaign ka·aniko North Garo Hills a·jani ning·o donggipa Adokgre songonin a·bachengataiaha. Ia tom·bimonganio Conrad Sangma, an·tangni pagipa PA Sangma sagini A·chik jatna aro A·chik a·songna ka·saanikoba parakatangjolaha, aro PA Sangma sagini namnikbatgipa gitkoba jinmana wate on·angaha, aro uni tangmitingo A·chik jatna ku·patianggipakoba jinmana wate on·angjolaha. Ia gitko an·ching ring·e, PA Sangma sagiko an·ching gisik ra·atna. Oh, anga chirangso. Oh, anga manakso. Simdimdim a·brirang tangsim a·bolgrimrang nitoa a·chik a·song. Chirangso. Oh, anga manakso. Simdimdim a·brirang tangsim a·bolgrimrang nitoa a·chik a·song. Bini kattarangko aro bini ku·rangko an·ching ia somoini bako hai an·ching gisik ra·na. Ian A·chik a·song, amani a·song. An·chingni ma·gitcham pagitchamrang Tibetoni katbae ia biapko nikahaon, ia a·dokna uamang mikchaaha, namnikaha, aro a·ako chike mikchetaha. Ian amani a·song. Ia a·songo jringjrotni jringjrotna an·chingni deritchu su·ritchurang songdong a·chagen. A·ako chike mikchetahani gimin ia a·dokko A·chik a·song ine mingaha. Ia amani a·songko ripingna, chelchakna, aro iako nambatatna nang·ni aro angni kam. Hai an·ching an·tangtangko on·kange A·chik jatko rikna, A·chik a·songko rikna, A·chik a·song tangbangchina. Gambegreni Nationalist Congress Party, NCP, MLA Saleng A Sangma, Sombar salo Meghalaya Legislative Assembly-o member ong·aniko watangaha aro Congress dolo napskaaha. Ua an·tangni kam watani chitiko Assembly-ni Commissioner and Secretary Andrew Simons-ni jako on·eaha. GSU South Western Zone-ni President ong·anggipa aro GSU CEC-ni Assistant General Secretary ong·anggipa Shri Salman D Sangma aro sak 40 manderang baksa Sombar salo Tura TMC office-ona re·ange TMC party-o napa. Salman D Sangma an·tangni kusi ong·aniko parakatanga aro a·dokni namgnina kam ka·na krenganggen ine ba ua agandapangaha. Da·alo, ia TMC-o chinga officially aro physically, da·alo bang·a chadamberangan ang baksa ia TMC party-ko bilakatna officially join ka·aha, dake da·al 23 January 2023-o chinga ia intal chinga TMC-ni member ong·aha. Ang baksa bang·a chadambeskarangan iano TMC-o join-ko ka·achim. Chadambeskasan ong·ja, angni ma·gipa pagipara donga, uni gimin chinga gimikan mikkangchi ia TMC-na rake kam ka·na chanchienga, maini gimin ia TMC-o chingara join ka·achim, iako na·simangna bang·gija anga talatna sikenga. Chong·motan TMC party-ara maia? TMC-ko agangichim ong·ode, All India Trinamool Congress. Ia party-ni bimungara All India Trinamool Congress ong·a. Ia, beben, party-de jeba bimung nangta mane, inde ideology-ko niatbo. TMC-ni ideology. Ian jeon focus ka·achim, secularism aro federalism. Ia ideology-ko namnike, chinga ia TMC-o napenga. Ian da·alna kobor ong·a, nisuenggipa sakantikon mitela.